Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV dans l'artiste de la semaine. L'artiste de la semaine, comme toutes les semaines, bien entendu. Cette semaine, on reçoit pas un artiste de la semaine, mais ils sont deux, les artistes de la semaine. On a le plaisir d'avoir avec nous Denis et Ghislaine du groupe Aim'a Nou. Bonjour Denis, Ghislaine. Bonjour. Groupe... Bonjour. Jean-Claude. Aim'a Nou. Oui. Aim'a Nou. Koman i di le group Aim'a Nou, mé lé sir, mèm sa la atann dan la kuizine laba, la tourn la tèt, di Aim'a Nou. Ah. Oui. Parske le group Aim'a Nou la, in, la fé dé ravaz, sa fut in tan, in. Oui, pa mal de ravaz, ouais. É donk, na bonpé de jan lé in pé nostaljik de se group-la, in, de se group, fameux group Aim'a Nou. Apré, la u in ti moman la de stand-by. Oui, voilà. Épi apré, sé dernié tan, la rokomansé ankor. Ah, sa fé la lune la tourné. Fo pa largé. Fo pa largé. Ah, fo pa largé, fo kontinié fé plézir o jan, sirtou ke zot i èm anou, bin, fo nou donn azot satisfaksion, in. Ouais, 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 ouais. É fo donn azot osi de la matièr, in, parske Aim'a Nou, sé bonpé, bonpé de morso ke tout le moun i koné. Épi de la matièr, sé in album ki lé sorti a pé pré 2 an de sa, ki lé toujour d'aktualité, Ghislaine ? Oui, ki lé toujour d'aktualité, oui. Nou éséy de promouvoir le pli souvan ke nou pé, bin, nou promouvoir kan mèm sèt album-la. In album de 10 tit. Alor, sé 10 tit-la, sé osi dé morso d'avan, oubien sé 10 nouvo tit ke lé inédi ? Ah, la-dsi, sé ke dé nouvo tit. Dé nouvo tit, voilà, sé sa. Dakor, alor. Mé si zot lé artiste de la semaine, sé parske dernièrman zot la sorti in klip. In, parske sé klasik sa, kan ou sort in klip pou lé artiste de la semaine, in. É le klip ke zot la sorti, sé in medley, in mélanz de in pé tout zot morso avan. Poukosa, arivé a in sèrtin moman doné, a in sèrtin az, i fo osi regroup in kou, fé in mix de tout sa pou ke lé jan i remémoriz azot in ti pé, sé ki Aim'a Nou ? Bin oui, parske na 20 an déja, dopi 92, Aim'a Nou lavé jamé fé de medley, an fèt. Donk, nou la di, o bout de 20 an déja, donk, i vo mié, bin, nou éséy fé in ti medley pou remèt tout sa o fré. É té i ariv azot défoi, de tan zan tan, kan té fé dé sèn, oubien sinon, dan in soiré konmsa, té fé se medley-la, mé pa de fason, pa souvan, kan demoun té i fé, apré, kan la mizik té i lans, lorkès, parske zot té i zoué bonpé èk lorkès, in. Oui, oui. Kan lorkès té i fé, té i pas d'in morso a lot, té i pas d'in morso a lot. Donk, an fèt, té dé medley osi ke zot té fé, in. An fèt, le medley lé né de sa osi, an fèt, de sé soiré-la, zistoman. Parske an fèt, na in moman ke le medley lé fé, mé nou lavé pa montré azot, an fin de kont. Oui, oui, na in bout de tan, oui. Lété ke rézèrvé o famiy privé ke té invit anou dan zot soiré. Ah, ouais, ouais. Donk, du kou, la, nou la désidé de fé profité a tout le moun. Dakor, se klip-la é prèsk a la limit tourné dan in famiy osi, non ? Oui, sé in soiré, oui, sé in soiré. Oui, la i mont vréman ke la famiy lé ini, la famiy la soutenu anou. San zot, nou noré pétèt pa mi otan d'anbians, mi vé dir, ouais. Pouvoir filmé tout sé pèrsone, lorganizasion, tout sa. Donk, nou remèrsi azot d'avoir ouvèr anou la port. Voilà. Dakor. Nou fé azot in ti koukou par la mèm okazion. Oui, le klip té fé par ki ? Par Loïc Métro, LMPX, é avèk la kolaborasion de Fano. Fano. Voilà. Dakor, alor, in super klip. Lé dé ansanm, avèk, lé dé ansanm, lé dé méyèr. Voilà, oui, an se moman, nou va dir, nou pé dir, sé lé dé méyèr. Fano é Fano, Fano, in, nou pé di karton, aktièlman, li na prèsk in klip tou lé semèn, li, in, ke li anvoy shé nou, in. Bin, sé pou sa nou la travay avèk zot. Épi, pou le son, bien antandu, Denis, sa, sé out travay, sa, in. Oui, sa, sé mon domèn, sa, lékritir é mizik, é voilà. É zot la shanté na 20 an de sa, in, avèk dé zorkès. Parske an fèt, a shak foi moin té voi Aim'a Nou, Aim'a Nou sété in group, mé in group, in lorkès, koi, konm i di, konm la pi tro mintnan, in. Mé nou, na toujour, par kont, in, i égzis toujour. Zot la toujour, in. Ah oui, le group i égzis toujour, voilà. Na toujour le basis, na toujour le batèr, na toujour. Oui, na toujour, oui. Nou lé antouré de nout zanfan, tout sa. Bin la osi, tout le moun i fé la mizik osi. Tout famiy avèk, le ti bofrèr, kamarad. Le bofrèr, lé zanfan, épi... Voilà. Ouais, ouais. Alor, sak i fé bizar, sé ke nou na in émision shé nou ki apèl Oté La Rényon, in. Vi souvien... Mi ri, mi ri, non, mi ri. É souvan, i remont a 20 an, oui, parske an fèt, Oté La Rényon, sé in ti pé in mizik souvenir, in ti émision ki pas tou lé jour, d'ayèr, sur Kanal Austral é sur Piment TV. Dé mizik na 20 an de sa, é zot i revien de tan zan tan. Alor, Souvan, mé... Souvan, oui, parske tou lé jour, mé pa souvan. Alor, i fé azot koi de revoir in pé sa, sé mizik ke zot i fé na 20 an de sa ? Bin, moin, mi ri, parske an fin de kont, mi di, bin, erèzman, moin la évolié kanmèm. Voilà. Ah, moin osi, mi ri, mi di, bin, mé apré, sé in parti, voilà, ke nou pé pa éfasé. Vestimantèrman parlan. Vestimantèr, oui, voilà. Ou la bien konpri sak mi vé dir. Oui. Voilà, mé apré, erèzman, bin, apré, i falé komansé konmsa, é o fil di tan, bin oui, évolié. Ouais, ouais, ouais. Mi di, le tan la pasé, é mi oi ke lé shové komansé bien blanshi, mi di, bin, é bin. Épi, zot lavé dé fan, é sé fan-la, mèm 20 an apré, é bin, kan i trouv azot, d'ayèr, talèr, ou lé vni la, mèm a lantré laba, in ti mésyé, Dominique, ki di, ah oui, machin, nou lavé an Frans, tousa, mi di, ah bon, bin oui. É i souvien toujour de Aim'a Nou, hein. Ou pé pasé partou, le group Aim'a Nou lé toujour la. É voilà, bin, épi, moin, mon fièrté amoin, sé kan mi oi lé jenn ki repran Aim'a Nou, ki shant Aim'a Nou, tousa, é sa i fé plézir. Ouais. Alor, in késtion, mé té vé pa zot, sé ke laboutisman d'in karièr, hein, ki lé pa ankor abouti, parske la, mintnan, zot lé ankor dedan, d'ayèr, zot i vien sortir ankor lalbom la, é apré, shakinn i shant in ti pé osi de son koté, mintnan, é nou va revnir dan in instan, é on diré laboutisman d'in karièr konmsa, sé ke kan tout le moun i shant out bann morso. Mé kan tout le moun i shant out bann morso la, hein, le problèm sé ke zordi, la fine ariv, rant in pé dan lé mèr, sé sortir dé karaoké. Fine ariv azot de pansé sortir dé karaoké de Aim'a Nou. Nou la déza u dé propozision. Nou la déza pansé, mé pankor mèt o poin. Pankor mèt o poin. Ouais. Hein, mé sa ne saurait tarder. Sa ne saurait tarder. Hein, voilà, sa ne saurait tarder. Ouais, ouais, ouais. É avan ke nou rogard le klip Aim'a Nou, parske sé in medley, mé sé in medley ki lé kanmèm asé lon. Avan de rogard sa, mi néna in ti késtion a poz azot, sé ke shakinn, mintnan, zot i par in ti pé an solo, on va dir, hein, puiske zot dé ansanm, zot la shanté pa mal de tan, mé zot i shant toujour ansanm, mé zot i fé osi in ti pé shakinn de son koté. Alor, Ghislaine, ou par vréman de out koté osi, avèk kèk morso, lé aou, lé prop aou. Oui, voilà, oui. Moin néna le morso Pèrd si pou pèrd ke, bin, voilà. Mi fé in ti bout shemin tousèl, mé vé dir, an fin de kont, moin lé pa tro tousèl, parske lé dèrièr kanmèm pou lékritir. Ouais, ouais, ouais. Voilà, parske mintnan, néna bonpé de plato, tousa. Donk, bin, mi éséy de, voilà, d'alé osi de mon koté. Pa ankor d'albom an solo, mé in projé pétèt, évantièlman ? Non, an fèt, sé pa in fin, moin, sé pa in priorité pou moin, an fin de kont, de dir ke mi sort in albom, parske an 20 an, Aim'a Nou la sorti pa mal d'albom. Ouais, ouais. Mèm si té Aim'a Nou, mi konsidèr osi, voilà, ke té moin, té li, voilà. Mé pa, voilà, sé pa, di moman ke mi shant, lé jan i antann. Apré lé albom, voilà, pétèt pli tar, mé pou linstan, sé pa in trik ke moin anvi. É kom lé albom de nos jours, lé trè difisil osi a avoir, mé sé vré, sé vré, sé vré. É Denis, ou otomatikman, kom li la parti in pé de son koté, shant in ti kou a koté, zot i shant ankor ansanm. Ah, osi, bin, ékout, ou néna dé morso, la, ou shant tousèl osi. Ah, bin oui. Mé i anpèsh pa nou d'avans ansanm dan la mizik, trankil. Bien sir, bien sir. An tou ka, nou rogard in ti kou tout suit, la, se medley ke zot la fé ansanm, la, ke zot la sorti, néna koi, in moi, in moi é dmi a pé pré, sa ? Ouais, in moi é dmi. In moi é dmi a pé pré. Sé in medley du group Aim'a Nou, mé mi pans ke i rogroup in ti pé tout lé shanson de zot karièr. Oui, déza. Hein, nou rogard sa tout suit ? Ok, pa de sousi. Ok, alé, a tout suit. Non, pa kit amoin doudou. Non, pa kit amoin doudou. Si tu es la partie, tu connais bien, mon cœur va suivre de partout. Si tu es la partie, tu connais bien, mon cœur va suivre de partout. Non, pa kit amoin doudou. Non, pa kit amoin doudou. Éséy trouv in solision, mèt de koté mové désizion. Éséy trouv in solision, mèt de koté mové désizion. La shans, nen pena tro pou gaspiyé. Amwin lé myèn, lé san manzé. Dan zot zyé, néna la pityé. Tousala lé vréman maléré. Tout fason, si ou la pwin, ou nora touzour problèm. É mèm si ou nana, ou amor, ou a fou la min. Di moman ke mon zyé lé ouvèr, konmsa mi vèn myé. Di moman mi rèspir, mi di mèrsi Bondyé. Alo, alo, bonzour madmwazèl, èske ton papa lé la? Di amwin si ou lé tousèl, na kas in ti blablabla. Mi antann dan shemin ke ou yèm amwin, mi vé savwar vréman tout, tout bann santiman. Alo, alo, bonzour madmwazèl, èske momon i koné ke sa fiy néna in ti problèm, ke li lé amouré? Di ali ou la trouvé in garson pou émé, mé dakor èk papa pou maryé dan dé mwa. Momon, papa, wi, mi vé maryé. Lèr lamour la fini arivé. Zordi mwin lé in grann fiy. La ariv le moman pou mwin fé mon vi. Ras-le-bol, la violans, lintolérans, linzistis. Ras-le-bol, politisien, néna granmin, nou la pa bézwin. Pou sa la pasé nout larzan, gouvèrnman la doné. Mwin mi pans ke sirman li donn in bank a létranzé. Swadizan zot sava pou vwayazé, pou défann La Rényon. Mwin mi pans plito zot pansé ke débarkman, déstriksion. Ras-le-bol, la violans, lintolérans, linzistis. Ras-le-bol, politisien, néna granmin, nou la pa bézwin. Mwin pé zamal Babilòn, ti mèt amwin la zol. Alor na volèr bézyèt paké, la dsi ou fèrm le zyé. É pran gard in zour réyoné, pa mont in kou o kréno. La zot va konprann i fo bouzé, kan li va dir son dé mo. Wé, kan li va dir son dé mo. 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 In konésans mwin la fé, mwin la tonm amouré. Anfas lété pasé yèr, li la lès amwin tonbé. Zordi mwin la fine nouvèl, Yo, mon salilé, le soir mi gingn pi somèy. Mon kèr lé shagriné. Téléfone amoin, di amoin ou yèm amoin. Mi an pé pi, mon kèr i afébli. Téléfone amoin, vréman mon an bezoin. Kan lé déprimé, mi gingn pa oublié. Téléfone amoin, di amoin ou yèm amoin. Mi an pé pi, mon kèr i afébli. Téléfone amoin, vréman mon an bezoin. Tann amoin la min, èd amoin trouv mon shemin. Ében, nou rovoila apré se medley du group Aim'a Nou, bin, avèk Denis é Justine ki lé toujour avèk nou la. In morso ki vréman, sé in sintèz, sé koi, on va dir, mi shèrsh le mo la, mé le bon mo pou dir ke sé in réinifikasion de tout lé morso ke zot la fé pandan 20 an, réinifikasion dé morso. Sa va, sa va, pi réinifikasion. Sa va, trouv le mo la, Jean-Claude, ou gingn di, oué, sa va, trouv sa. Défoi ma demandé. É sé vréman in sintèz de zot bann morso, in. Ah oué. Non, ke dot ke zot la voulu mèt dedan, mé la, té navé pa asé de tan. Oui, mé la, pa asé de tan. Pa asé de tan. Ou noré pa voulu pasé, sinon lé tro lon. Déza, nou la fine di bann malgash, arèt fé dé gran klip, diminié in ti pé. Oué. Sa, tout suit, sa, tir dé klip de 7 minit. Mé sé vré ke le morso, si i fé, kan nou komans ékout, na pi anvi d'arété, in, pi anvi d'arété. Oui, sé sak lé jan i di. In, dakor. An tou ka, si nou pé dir le group Aim'a Nou, le morso ke la myé marshé vréman, sé lekèl ? Bin, moin, mi di, Pa kit amoin doudou. Pa kit amoin doudou, la rouv le shemin pou le group. Ah oué. É voila, koi. É Pa kit amoin doudou, té fé koman sa ? Jis in ti a capella konmsa ant nou la. Ah bon. Non, pa kit amoin doudou. Si ou lé la parti, ti koné bien, mon kèr va suiv aou partou. Si ou lé la parti, ti koné bien, mon kèr va suiv aou partou. Non, pa kit amoin doudou. Non, pa kit amoin doudou. Éséy trouv in solision, mèt de koté mové désizion. Éséy trouv in solision, mèt de koté mové désizion. Voila, ni arèt la. Voila. Parske le morso lé tèlman lon ke... É sèt konplisité la i dir kan mèm pa mal de tan déza, in ? Bin, nou va dir le tan du group, 92, 93. 93. 92, moin té pa la. Ah oué ? É 93, moin la arivé ziska prézan. Ah, pétèt 93, non, kan mèm 22 an déza, in. Oué. Mi kalkil vit, moin, la vi, in, 22 an déza ke sèt konplisité la i égzis é ke na dé morso ankor apré la sorti. Nou rapèl donk ke lalbom ke lé sorti, na in bout de tan de sa, 10 morso, Dé pti mo. Dé pti mo. Dé pti mo dou. Dé pti mo dou. Voila. Dé pti mo dou. Regroup in pé tout. La dsi, na rienk shanson d'amour la dsi, in, mi présiz, in. Ah oué. Voila. Dakor, alor, OK. An tou ka, mèrsi bien, sa fé plézir ke zot lé vni zordi, sèt semèn, tout la semèn, dan sèt émision, L'artiste de la semaine. In kontak pétèt, a fors, parske dé jan ki la bezoin d'in group Aim'a Nou, ke oui, i apèl ni la. Mé apré, ni la, défoi, i pa réponn, parske li lé an studio, li lé machin, in, isi, non, OK, i parl pa téléfone. Na in niméro de téléfone ou in trik konmsa ? Oui, 06 92 61 77 54. Dakor. Richard, ékri desou, moin, konmsa, banna va not le niméro, in. Nora pi bezoin apèl ni la a shak foi. An tou ka, mèrsi bokou, in. É zot i demann Denis, voila. É bon, demann Denis, in. Voila. OK, mèrsi bokou. Nou lété dan lémision L'artiste de la semaine. Mèrsi, Jean. Zot lété l'artiste de la semaine, tout sèt semèn. Mèrsi pou lakèy. Mèrsi, Jean-Claude. Nou retrouv la proshèn foi. Mèrsi Kanal Austral, é mèrsi tout le moun ki ékout anou zordi. Dakor, alor. Voila. OK, bin, nou retrouv. OK, alé, nou retrouv. In ? Alé, é nou, bien sir, nou retrouv osi la semèn proshèn dan in nouvèl émision de L'artiste de la semaine.